Элькун тӧролэн резиденцияз визьмосыз пӧлысь визьмосыз ӧтемын. Зарни медален школаез йылпумъям 70 егитъёс. Кин ӟуч кылын 90 но солэсь трос балл люканы быгатӥз, профильной математикаен 80-ысен. Дэбесысь Елизавета Максимова ӟуч кылъя 100 балл басьтӥз, математикаен 86. Зарни медалез сое азьпал улонэ валтоз. Медаль со мон понна кыӵе ке но улонын достижение. Анае монэ туж данъяське монэным, мон медален школаме быдтӥсько шуыса. Озьы ик медаль трос сюресъёс усьтэ мыным, пӧртэм городъёсы, университетъёсы но медален лякытгес пырыны луэ. Но Лиза асыз сюрес быриз ини, бадӟым мылкыдыз эмчи луыны. Со понна пырыны малпа Ижкарысь эм академие. Кызьы пусйиз со аслаз элькун тӧролы вазиськоназ, Удмуртия понна тыршоз. Ми данъяськиськом асьме школаенымы, ёросэнымы, элькунэнымы. Азьланяз егит ӧнерчиос луыса, удмурт шаермес ми одно ик азинтыны тыршом. Дэбес ёросын туэ 50 выпускникъёс пӧлысь Лизаен ӵош ньыль медалистъёссы. Наверно, тыршозы котькытчы но документъёссы сётыны, али луонлык сыӵе вань, нош всё равно гуртэ матынгес ик малпало пырыны асьме вузъёсы но. Кылем арын элькун тӧролэн куремезъя зарни медален, горд дипломен йылпумъям выпускникъёслы вылӥ дышетсконниосын нимысьтыз стипенди висъямын. Со уж умоен берытскиз. Кылем арын асьме вузъёсы 270 медалистъёс пыризы. Та юрттэт туэ но луоз. Вам открыты все пути. Но куда бы вы ни поехали учиться, помните, вы представляете наш Удмуртский край. И хочу сказать, по-настоящему любить и ценить вас будут в первую очередь на родной земле. Туэ нырысьсэ медалистъёсты данъян уж бере Удмуртиысь вылӥ дышетсконниослэн ректоръёсынызы пумиськон ортчиз. Элькунмы азьын бадӟым но туж кулэ уж — зарни фондэз шаерамы кельтон. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.